Dijmin ma bî verdo haro, welat ma kerd tar û maro. Dijmin ma bî verdo haro, welat ma kerd tar û maro. Ma eşto peber û şaro, keyna keyna tu bermena. Ma eşto peber û şaro, keyna keyna tu bermena. Keyna keyna tu bermena, hesret û welat û kena, tu cigerê ma hemena. Keyna keyna tu bermena, hesret û welat û kena. Keyna keyna tu bermena. Aramızda yaşayan. Bey, kendi diline, kültürüne sahip çıkmayan bir nesil yok olmaya mahkumdur. Buna sahip çıkanlar tabii ki nesil devam eder. Evet, aynen katılıyorum. Sen şimdiye kadar gerçekten, yani YouTube'den, daha önceden, daha sonradan çok güzel videoların vardır. Ben inanıyorum ki çok insanlar bunları izliyor. Seninle son yaptığımız o çalışma 700 kişi izlemiş. Evet. Evet. Bu akşamki şeyin konusu nedir? Gene Zaza bölgelerinden mi bir şey? Aynen, aynen, Zaza, yani benim anlattığım Zazya bölgesinden, o coğrafyada yaşayan halkımızın efsane şeyleri birbirine anlatan tam bize kadar, yani güven. Evet. Çok teşekkür ederim. Şimdi yayına başlayabiliriz. Güzel bir yayın olması dileğiyle herkese hoş geldin diyelim. Ma ewta yew estanik vanî, ma vanî estanik. Estanik bi ziwanê zazakî, bi ziwano qedîm, ziwano ke ay halqo ke Anadolu de verê hame û wêra ma bi ay ziwanî ra vanî. Ez Zaza TV'rî zî vana baş bê, manê başêt bê, baş bûk şima estî. Ena qenal ana kerda ma vengê xwu vecenî, însanê ma zî fehm keno bi ziwanê xwu. E vana baş bê, manê başêt bê, ez şima hemînanî serkewtiş wazena. Ma ewta yew estanik vanî, estanika ma caw ke aya hera ke Zazay ser o şuxulîya û în ay ay ra vato, ay ra vato heta hamo ma ro saw. Vanî zemanê verê de Mezopotamya, gilana Beytarê, Dîcle û Firatî de vanî yew dew beno. Ey dewê ma Zazaya genelde cawo asê dî, cayê keran dî, cayê zinaran dî. Çimkî Zazanê feqîran çimê xwu nêakerdo. Kam hame da piro, pêro soyqirimîn ser o virayîşt û daîma endêk mendî şî zinaran û koyana mendî. Ey ay yew wêra zî yew Zaza esto, tira vanî namê jê Heco yo. Ey manê Zazan ma bi Hecî ra vanî Heco. Ey eno xwu rê heywanê jê, çand hebî mêşinê jê estê, heywanan qayte keno. Ey feqîr, wexto ke Zazay ma vanî manê koyan dî, manê royan dî. Ey verê wêra ay koyan mand, zimistanê ma zaf zor şînê. Vewr varaynê, rayîrî gêryaynê, aşman rey ma nişnaynî şêrî suk ya yew gurê xwu veynî. Ey semedê ay way Zazanê verênî, mesela wexto ke arişê xwu tanaynê, zimistanê hewt aşmî, heşt aşman mande zixêra xwu girotê erdê keye, ay hewt heşt aşman mande ked nonê xwu pewtênê, îdareyê xwu wa kerdê. Ey eno Heco zî gedê jê benî, şono ma vajî şono sûk de. Nifqa xo gêno, ma hewt aşman gêno, yew aşm çina perê jê qedênîyeno ke. Cenêko ra xo ra vano ki, vano cenî, wellahî mi hewt aşmî girot, ê haşta aşman çinê bî. O vano mi nêgirot. Vano perê mi bibînî, vano mi ay zî girotî. Ey cenîya zî vana Hecî çî nêbeno. Da hanê ki heywanê ma estî, mêşinê ma estî. Ber yew biroşê a aşm zî bigî. Ey vano temam, ez ko nimaj heywana ma biroşa. Ez ko şêra gedanê ma rê aya aşm zî nifqaja bige bera. Ey nimajî beno a mêşna xo roşeno û ey verê mesela ereban rey timo filan, trênî çinê bî. Wexto ke bişînê yew sûk ya yew şaristanî herî rey şînê, istor rey şînê, deva rey şînê. Ey hecî zî enî yew zî çinî gêno herî xo reyşono, vano ez şona sûk ra, goreba yewna barî gêna, pey yewna aşm wa 8 aşmî temam bo. Ey rayîrî ser nano ha ewta, ha wêra, ha ewta rayîrî ser nano yeno. Ey dî ki yew mêrdim ame vernîya jê. Selamu aleykum, aleykum selam. Vano namê to Hecî yo? Vano e. Vano to ra vanê Heco? Vano e. Ey vano tu şonî kura? Eno vano wela ez şona şaristanî ma. Zimistanê ma zor î, cayê ma asê yo, varan nêvareno. Ma semedêk nifqa xo, erzaqê xo 8 aşman gênîk, ma pey dekuyê herayê. Vano ez şona yewna aşm gêna yena. Ey eno vano tu şonî, vano hon tu rê em 10 qurişî perê zî. Ti şî şaristanî ma, ti cade, cade di wexto ki şî, Cadê yewî ney, dî ney, ê hîrina polê raştî ser tadî. Wêra di yew mêrdim wêra û namê jê Reşo yo. Enî 10 qurişî ber bidi jê. Ey van tamam, ez ku bera bida jê. Ey Heco rayîrî ser nano ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra yeno şaristanî ma. Xo rê erzaqê xo, qasê xo gêno û herê xo nano. Ey eyro ma vajî ke wexto ke yew ca bi, şonê otelan, şonê niha, ay çax xan bi. Şînê xan, cayê mêrdiman ayrî bi, cayê heywanan zî ayrî bi. Heywanan cayê jê bi, simer daynê bide û mêrdimî zî cayê jîn bi, şînê dekotê cila xo. Ey eno şono xan, herê xo teslîmê xancî keno, vano eno pero ke daw mi, ez bera teslîmê ay nihay bika, Reşoy bika. Rayîrî ser nano cade de ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra. Cade yewî vêreno, ê dîna vêreno, hîrina polê raştî keno, hewnêno ke o mêrdim wêra. Vano ewta kê Reşoy kura o? Vanê hanî ke bo eno, ena cade o, eno ban o. Şono dano berê ro, Reşo vecîno, vano xeyr o? Heyra, vano wela, vano ez rêwî ya, vano ez ro cao dûrî ra hameya. O vano eno yew mêrdim yew 10 quriş da mi, va ber bid Reşoy. O vano emanet a, heta qîyamet a, vano ez dana to, ez şona. Eno vano heyra, vano ez nêgêna. Qey ti nêgênî? Vano eno şandî yewî no da mi, mi werd. Ez heta serê sibayî merena, manena. Vano Homa yew, rayîr ber anzar o. Ez semedê ay nê, eyro pîzê mi mird o. Ecêba ez heta serê sibayî manena. Çarneno nêçarneno, Reşo nêgêno. Eno rayîrî ser nano yeno. Eno rayîrî ser nano yeno, xan wêra vindeno, dî ke serê sibayî beno, barê xo nano, vano ez şêra êdî kê xo. Ya vano ez gilana şêra Reşoy veyna, vano ez eno pere bide de, vano ay mêrdimî, vano pere da mi, va ber bide. Ey rayîrî ser nano yeno, dano berê Reşoy, Reşo vano wela, vano ez nêgêna. Vano eno serê sibayî zî, vano yewî çî da mi, mi werd. Vano ecêba ez hetanî şan manena, ez enî bora. Ez nêgêna. Çarneno nêçarneno, Reşo nêgêno. Ey eno rayîrî ser nano yeno. Rayîrî ser nano yeno, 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 ma vajî epey ca yeno, şaristana vêreno, koyana vêreno. Ewnêno ki yew suwarî yeno, yew mêrdim istor wenîştew yeno, yew mêrdim istor wenîştew yeno. Yeno vano, "Selamu aleykum," vano, "Aleykum selam." Ey niha vano, "Heco," vano suwarî, vano, "tu kura şonî, tu andi lez şonî," vano, "to xeyr o?" Eno vano, "Willa," vano, "yew îşê mi esto, zaf qîmetlî yo." Vano, "Ez gêrena yew nêzano." Vano, "Çi yo?" Vano, "Ya yew vatişê mi esto." O vano, "Ez gêrena yew nêzano." Ey vano, "Mi ra vaje." Reso niha vano, "Heco," vano, "mi ra vaj." Ey vano, "Wendişê to, îlimê to esto?" "E, e," vano, "qasê mi esto." Vano, "Hala," vano, "yew pî mi zî esto, 90 serre yo." Vano, "Keye do." Vano, "Belkê mi aqilêk êş daw mi, mi rê de esto." Ey vano, "Tamam, ez to ra vaja heyra." Vano, "Vaj." Eno suwarî Reso ra vano ki, vano, "Sol, yanî tuz." Vano ki, "Sol kê de ki çi nêhermên." Ey vano ki, "Çi de ki sol, sol nêhermêna." Ey wexto ki ana vano, Reso vano, "Allah!" Reso terseno. Vano, "Qey to ana ke?" Vano, "Heyra, eno îş zaf zor o." Vano, "Eno îş peynîya jê tarî ya." Vano, "Yew çî yeno to serî ser." Vano, "Mi ra ena rayişt vaj, ena çî yo ke ez to rê vatişê to vaja." Eno vano, "Heyra," vano, "ez," vano, "yew ca de axa ya, pîlê yew dew a." Vano, "Hetê ma de," vano, "yew dew de çîyewî biqewimîyo." Vano, "Bêro yewna dewe." Vano, "Ma her kes çi ma ra biqewima danî bide." O vano, "O zî beno hewayê ma." Vano, "A dewa yew dew de," vano, "yew gure ay mêrdimî ser de amey gurê gunî." Vano, "Dest yew mêrdimi kişikya, kişa." O vano, "Hame dewa ma." Vano, "Hame dewa ma." Vano, "Ma her kesa yew biz, kay manga da bide, ma heme çî da bide, tey çadir vireşt." Vano, "O zî bi hewayê ma." Ey vano, "O zî bi hewayê ma." Vano, "Şo zeman, bê zeman, şo zeman, bê zeman." Vano, "Ez rojê wêra etê çadira jî ra vêrta, maşallah, eger yew keynek wêra da, yew keynek wêra ki nişnî tira bonî." Va zerra mi de kot keynek. Va ez ame ke duşmîş bîya, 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 van va ez se ka. Ey va ma zî pêro heywanan qayte kenî. Va ez warişta, mi veyn da dewjan da. Van va heyra emsa zimistan zaf xirab o. Simerê ma qedêno. Şima heywanan bigê polê rojvistişî şêrê. Da 20 roj wêra şêrê, wêra bibû nêbû wesar rew yeno. Wa çandêk heywanê ma wêra bî. Qasê aşm ra pey gilana bêrê. Va mi guro da 10 hebî mêrdimî nuştî, va mi pî cenêk zî, pî keynek zî nuşt. Va mi va wa în şêrî, ez xwu keynek biresna. Va mi în nuştî, va mi în erşawitî, va bi şand û va mi xwu tirawit, va mi ez ver bi çadir şiya, va niga mi şiya enî zerrê çadir, va niga mi yew leganî guna, va guruntepî virazey, va keynek xwu aqiliya. Va keynek va ki şima çî çikarey? Va mi va heyra ti zana ez axayê ena dew a û willa zerra mi zaf to dest a û ti semedê ay wa ez ameya. Va keynek duşmîş bî, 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 mi ra va ki bow mi ra. Va rî to sipîn û sîya mek. Va ti di ezîz î, xwu rezîl mek. Va ti rezîl î, xwu faş mek. Va ti faş bî, xwu erra kaş mek. Va ti xwu erra kaş ke, xwu ricim mek. Va enê qalî mi ra kerd. Va ez andik şermayaya, ey verêna cenî zazaya ma di zaf aqilê cenî estî. Yanî ay cenîk bişimî qerar bidî, ay cenîk bişimî zerê keyî hewanî ronî, ay cenîkî heta ma man zaf cenî mesela tifing zî şixulnenî. O va ez dişmîş bîya bîya, va keynek mi ra va vind ez yew qal to ra vana. Va ti amey, va ez yew qal to ra vana. Va şo eger to cewabê a to a qal raşt kerd, erdî sa va ez belkî dişmîş ba. Va ma ez ay huner to ra nêveynena. Va ti şo ez to ra yew çî vana. Va ke çi dekî ke sol dekî çî ma nêhermîno. Ke çi dekî sol ma hermîno. Va mi va ez nêzana ena qal. Va şo ena qal bonder bi, bê. Va ez eno di aşmî sukan di, kuçan di, zinaran di, va ez gêrena şaristanan di, va yew nişo ena qal mi ra vajo. Reşo vano bo, şey, Heco vano bo mi ra suwarî. Vano aqilê xwu ban serê xwu, ena qal zaf rimaya, kê şima ra bo yew nêmanen. Yew afat şima serî ser yena, şima nêzan çi şima ser yeno, şima mirenî. Va bo mi ra bo. Va rayirî ser şo. Ti kure ra hamey şo wêra, şo a keynek veyn, vaj heyra mi kerda ti mek. Ez poşman a. Mi helal bik. Vero bigêr belkî ya to efo biko, to helal bik. O vano de şo. Ey ay suwarî gilan agêreno. Suwarî agêreno ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, yeno. Şono çadir ver, hema ay mêrdimî namey wêra ra. Eno şono çadir ver, vano heyra, vano willa, vano mi kerda ti mek, ez zaf poşman a û zaf poşman a. Vano rîyê min o sîya, vano vatenê min. Keynek vana şo, şo. Vana to yew afata pîl dînê, vana feqet yewî aqil da to ti amey. Vana şo to rê oxirê to xeyr. Ay şono, Reşo zî wardeno rayirî ser nano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra. Yeno, yeno dîk ay mêrdimêk 10 qurişî da bide, hame vernîya jê. Şey, Reşî, Reşoya. Tira vano Reşo, vano ha, vano ti hamey, vano ez hameya. Vano to seke, vano mi 10 qurişî da to, ti şî to da Reşo, Heco ra vano. Heco vano ti şî to Reşo dî ay 10 qurişî da bide. Vano heyra wellahî ez şîya. Vano ez şîya, vano mi kermerê xwu girot, vano mi berd xan di rona û vano şand şîya persaya, persaya, persaya şîya kêjê. Vano ez şîya kêjê mi tira va, vano Reşo vejîya teber. Va mi va heyra in 10 qurişê to yo, rayîre yew da mi, a to rê bigî. Va mi çarna, nêçarna, va ez nêgêna. Va mi şandin yew çî da mi, mi werdo. Ecêba ez heta nimajî manena. Ez çîrî hemalîye veng bika, paranê jê bigê hetê xwu de rona. Homa yew ber hinzar. Va mi çarna nêgirot. Va ez nimajî hame, şand hame, witêl de rakewta, va serê sibay enîyarê xwu na, va ez gilan şona vana. Va ez gilan şîya mi serê sibay da berê jû rê, va ber ake, va mi va heyra enî perê xwu bigî, ez şona. Ay mêrdim pay bê ma w, emaneta heta qiyameta. Va mi ra va bo, mi ra bo. Va eno serê sibay zî yew çî da mi, mi we. Va ez ecêba manena heta şan. Ez parayê to nêgêna. Va mi çarna, nêçarna, va perê nêgirotî. O va mi rayîrî ser ameya, al to rê perê to. Ê eno tira vano, vano Heco, vano bo ay mêrdimi bawerê nêkerdê ki serê sibay ra heta şan de mano. Bo ay perê nêgirotî. Pekî ti çi zanî ki ti heta 8 aşmî manenî ti a zixêra benî ke wenî? Eyb nîyo to rî? Ey wexto qana vano, ey zaza û exlaqê jê tikî teng o. Ya vano to rî çi lazim o? Ya vano senî mi rî çi lazim o? Vano tu 7 aşmî erzaqê to esto, ê heştina zî tu şonî gênî. Qey eyb nîyo to rî? Wexto qana vano, vano zaza zorê jê şono. Vano to rî çi lazim o? Eno vano senî mi rî çi lazim o? Vano to geber kena ha. Eno vano wexto zaza ra vano dana to ro, eno, na Heco difekê jê nay ser o yo. Herê jê ser dest pê difek van bosto parçe parçe kena. Ay ki hamo vernîya jê, Heco nêzano ki Ezraîl o. Ezraîl destê fîneno bide, yana tewşeno erde nano. Heco cêro tira ewnêno, Ezraîl van to ez nas naya? Vano e mi ti sas nay. Vano la bo ana aqil bi vano. Vano bo ay merdim nonê serê sibayî weno, heta şandî perê to ra nêgêno. Vano Homa yew ber hinzar o. Vano to 7 aşmî zixêra to esta, ti şonê ê heştina zî gênî. Vano ti hêç duşmîş nêbenî, ecêba ti manenî? Ey, Heco duşmîş beno, vano wellahî, vano îşê mi bi zor. Vano zan ez ganê to gêna. Ey vano ez seka? Vano ti sekên ti nişî. Vano qey se beno? Heco vano. Vano bo mi and erzaq girotu, vano cenîya mi ciwan a, vano gedê mi estî, vano qarmîşê mi mebe, vano ez, vano heyra esla, vano cora bêro birnayîş, cêra nîna girotiş. Yanî wexto cora bêro birnayîş, cêra nîna gêrayîş. Dero biryawo, ewta zî qedîyawo. Ezraîl ganê Hecoyî gêno. Heco gêno, Heco wêra dikeno, qatira jê zî rayîrî ser nena, şey, herê jê rayîrî ser nena, ha uta ha wêra, şona naye resena. Şona kê jê, ey gedê jê vecênî hewnênî ki herê jîn ame û bar ser o yo, Heco nasin. Enî şonî barê xwu ronanî, vindenî ha bêro, ha bêro, ha bêro, Heco name. Ey gedê rayîrî ser nanî, ha uta, ha wêre, ha uta, yenî hewnênê ke Heco rayîrî ser kewto, eger meysî şonî fekê jê û yenê ke Heco merd. Ey gênî Hecoyî cinaza wenanî anî şiwenî benî mezel de defin kenî. Ey gelê embaza, yanî ena estanika ma zî vana ki mesela wexto ki yew çî şima bi, gerekê qinaet bide berî. Ecêba ma wenî, heta 2 aşmî ra pey ma wenî, manenî, nêmanenî? Malê ma esto, heta emrê ma esto, belkî esto qîm keno, ma hema şixulênî, ma qinaetê xwu pey nêanî. Kê qinaetê xwu bide berî daha baş bo. Ecêba ma manenî heta 2 serrîna pey? Ecêba ma manenî 3 serrîna pey? Ma yê yew ser gênî, ma van yewna ser. Ma yewna ser gênî, ma van yewna ser. Ma yew erd gênî, ma van ê dîna. Ma ê dîna gênî, ma van ê hîrina. Ma şikir nêkenî. Gerekê şikir bikî, gerekê yeqînê xwu bide berî ki kê manî. Ewta estanika ma qedêna gelê Zazaya, eger kê ziwanê xwu rî, kê irf û edetê xwu rî, kê wayîrê nêkî se, kê qedênî. Ti eyro estî, siba çinî. Ti gedanê xwu rê tirkî qalî kenî. Ti gedanê xwu rê kirdasî qalî kenî. Ti gedanê xwu rê erebkî qalî kenî. Ziwanê dayê weş û ziwanê maya xwu rê qalî bik. Senî wa yew gedewik yeno dinya, şitê ma jê derî weş o se, ziwanê dayê zî ay wa weş o. Yew gedewik ziwanê dayê terk biko se, ay gede heta emrê jê esto nuqsanê rê dest a. Şitê dayê senî wa gedî rî weş o, ziwanê dayê zî gedî rî weş o. Wayîrê ziwanê xwu rî bikê, wayîrê irf û edetanê xwu rî bikê, wayîrê erdê xwu rî bikê ke wa şima ra pey zazakî qalî bikî. Wexto şima wayîrê der nekî, tira pey yew zazakî qalî nêkeno. Estanika ma qedey, evana baş bê, manê başêd bê. Ez ewta xatir şima hemîne wazena, hadî. Çok çok teşekkürler değerli abim. Gerçekten güzel, akıcı bir edebiyatın var Zaza dilinden. Yani Zaza dilini sevenlerin sözde değil, özde bu senin yaptığın videoları sürekli paylaşması lazım. Her tarafa duyurması lazım. Yani yoksa sözde kalırsa, seyirci olunursa bu dil gittikçene halk arasından az konuşulmaya, zamanla yok olmaya, bugünkü insanların suçu olarak bu belirlenecek. Yani bugün bu dili milyonlarca insanlar hala konuşuyorsa, bu dilin sürdürülmesi, geliştirilmesi için herkes üzerine düşen görevi yapmalıdır. Bunun en iyi örneklerinden biri de sizsiniz. Uzun yıllardan beri bu dile hizmet ediyorsunuz. Ben size çok çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılarımı iletiyorum. Şîrin o, kultur ma zaf rengîn o, seryer don ma zengîn o, biner don ma zengîn o. Şaristun ma, dewî ma, koyî ma û deştî ma, hînî ma û çemî ma, ewka zelal dûnî ma. Çemê Munzur û Firat, çemê Dîcle û Murat, şew û roj dûnî heyat, hêhêşin kenî welat. Baxçey ma û rezî ma, hegay ma û bostun ma, guley ma û rihon ma, tim buya weş dûnî ma. Wehşî ma û mergî ma, heywan ma û darî ma, keyê ma û keyber ma, zaf weş keyfê dûnî ma. Xeley ma û lazut ma, mercîya ma, gilgil ma, nihey ma û faslay ma, tim tehmo weş dûnî ma. Çemê Munzur û Firat, çemê Dîcle û Murat, şew û roj dûnî heyat, hêhêşin kenî welat. Çapî ma û pirjin ma, citay ma û ciwen ma, misas û mişinê ma, celê ma û şimbîl ma. Sifrê ma, sîniyê ma, kundiz ma û koçîk ma, elbê ma û sitil ma, xilay ma û dîzay ma. Çemê Munzur û Firat, çemê Dîcle û Murat, şew û roj dûnî heyat, hêhêşin kenî welat. Patîla û zerbetî ma, henderît û mastway ma, lola ma û girma ma, lewaş ma û sîr ma. Palxaç û kawurmê ma, koftey ma û xilay ma, xilorîk û lulîk ma, tehm û lezet dûnî ma. Sayê ma û hinar ma, puşnê ma û geraz ma. Mişmiş ma